بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای نہایت ہی شکر گزار اٹ تینا دا براہوئی کمیونٹی نا، خاص کرے سائیں افضل صاحب دا کلچر ءِ زندہ تخانے۔ ہمے ٹائم آن وٹی ہرا گڑا ہلافنگ ٹی جامشورو، یونیورسٹی آف سندھ مرے، چاہے مہران مرے، چاہے حیدرآباد مرے، تو براہوئی کلچر نا پروگرام نا حوالہ ٹی کو بھی میسجز مرے، صرف دا شخص میسج کیک، تینا ٹائم ایتک۔ ننا قوم تون اوار سلیک، تہ ایلو براہوئیک بھی کوشش کیر کہ بھئی تینا 5 اپریل والا کلچر ڈے نا حوالہ ٹی کو پروگرام اس مسک، دا میسج آتے فارورڈ تہ کر سکے۔ اسہ اسہ بندغ ننا سوشل میڈیا غا تخے تہ بھی نن اسٹ آ نن 100 نا جاگہ غا برینہ دانے۔ پر بدقسمتی ٹی دا ننا کل بزرگ آک زندوک ءُ، سائیں ننا عبیداللہ صاحب، ارشاد صاحب زندوک ءِ، سینئر آک علی اکبر صاحب زندوک ءِ۔ یقین کیس ایلم کنا دبئی آ بسک، ای پاٹ کہ کان یار سائیں نا پروگرام ءِ، کنے منہ دے مست میسج کرینے۔ ادا بسک کنے ہرفے پہ دنا پروگرام ءِ پہ سائیں افضل صاحب نا۔ کنے پہ یار کلا کس لیٹ مرینہ، کان لازمی سائیں۔ دبئی آن بروکا بندغ تینا فیملی ٹائم تتو، داڑے سائیں کے بس، سائیں تینا کلچر کے بس۔ سلام ءِ، ایلم آتے کل ءِ، سائیں سلام ءِ۔ علی صاحب ہیت کرے پولیٹیکل ایشوز آتا بارو ٹی، کلچر نا بارو ٹی ہیت کرے، بلوچستان ٹی پائے ننا براہوئی کو، ہرا انفارچونیٹلی بدقسمتی ٹی نن تینے براہوئی لکھپسہ یا پاپسہ، او تو ننا بدقسمتی ءِ۔ براہوئی طاقت ٹی ضرور ہننگ، پر براہوئی تے داڑے پرغانو۔ براہوئی ننا ٹکرا تتو۔ براہوئی اگر ای اینو پولیٹیکل ایشو ٹی سلیوہ تہ ای نائک بروہی نا پرنٹ پہچانے کیو۔ براہوئی سرٹ تہ ای بروہی نا پرنٹ پہچانے کیو۔ اگر ای تینے براہوئی لکھپر، ای تینے مینگل اس لکھیو، پین ذات اس لکھیو، زہری اس لکھیو، ایکس وائی زیڈ، رئیسانی اس لکھیو، تہ بندغ آک پارہ کہ دا دچنا ذات ءِ۔ تہ ننا پہچان سندھ ٹی براہوئی ءِ، ننا کلچر براہوئی ءِ۔ تہ دا پروگرام آتے سائیں داڑے کرسا ءِ، تہ ننا کوشش مریک کہ 5 تاریخ ءِ حیدرآباد نا کونہ ٹی، چاہے پاکستان ٹی ہراڑے براہوئیک رہینگرہ، دا پروگرام آتے کرسکے۔ دا نن ایشو تے کل گڑاتے سائیں ءِ تخاننک۔ بابا سائیں افضل صاحب بریک، 5 تاریخ ءِ دا گڑاتے کیک۔ اے بیچارہ فوجی ننا سنگت آک ہمیکہ بریرہ، دڑی بشخ اسکا ہمیکہ بریرہ، داسکا ہمیکہ بریرہ۔ میسجز مریک، کنے ارا چکر او فون کرے۔ تہ سینئر سنگت آک اریر، سائیں براہوئی تا پوسکن انگا، ہرا ٹیم نا بارو ٹی سائیں پارے کہ نن اسہ پوسکن ءُ تینا اناؤنسمنٹ اس کرین، نا کوٹ کہ ڈسکس کین انشاءاللہ تعالی۔ ای ہمو گڑا ءِ نن تینا مونی ءِ تینا نن ایکو گروپ مروپ بندی کرو یا بھلے نن چار گروپ براہوئی تا گروپ مرے، ننے او گروپ مروپ آتے نن ونجپنہ۔ ننے تینا اسہ قدم ءِ ہننگ کننگ کپنہ، نن گروپ آتے نن پاسنگانو نن۔ اسہ بھی ایم پی ایس براہوئی اف۔ اسٹ ننا اگر کاؤنسلر مسک تو 50 دفعہ ننا پریشانی کے۔ ننا براہوئی کس ٹلو تو دن تیپنہ۔ بھلے برا لگے امر لگے، ہیت کروئی سدھا۔ سلیسن جاگہ اس گڑاسے غے۔ اگر پین قوم اس مرے، ای خنانٹ۔ پین قوم اس مرے، تینا بندغ سپورٹ کیک۔ نن کوشش کینہ تینا بندغ ءِ خسنہ، بھلے چاہے ہرا گروپ ٹی مبو، اگر ننا براہوئی سلوک مس ہراڑے بھی، ننے اونا سپورٹ کروئی۔ چاہے ننا براہوئی خلنگک بھی اودے سپورٹ کروئی۔ براہوئی، براہوئی خلیک بھی ننے اروئی اودے کہ بھائی ننا ہرانا قصور ہے، ہرانا قصور افک، ہمو گڑا اروئی۔ نن دا گڑاتے کل بھلنگانو۔ ہرپنہ دا گڑاتے۔ اسہ بندغ اس کنے بس ای ارے و ہل دا بابا براہوئی بے قصوری ہر گڑاٹے نواب شاہ ٹی خلنگا براہوئی۔ غریب و مسکین اس کاچو ٹی خلکر تا، ایلو ٹی خلکر تا، پولیٹیکل ایشو تے کرے۔ کس خبر ہی الو کان مسن متو، کس ایلو تلفتو کبھی۔ اڑے بابا، اور بو تو صحیح یار، اسہ غریب اس خلنگانے۔ اگلا گروپ اگر جنگ کرے تو اگلا گروپ کا سنبھالوس۔ سریام کینچی خلکر تا، یقین کیس، 8-10 براہوئی سلوک اسر، کس توتو۔ داڑے پین قوم اس مروس، تینا بندغ ءِ رم کرسا بسکہ توریکہ کہ یار دا حرکت آتے کپبو تو نم خلسورہ، دیر تینے خلنگ اٹ، تینا ایلم خلنگ اٹ۔ ننا سوچ آتے بدلی کرے، ننا کلچر ءِ بدلی کرینو، پر نن ہراڑا ہنون بھی نن براہوئی نا پن اٹ پہچان مرو ننا، نن تینے ایز اے براہوئی توار کرفرون۔ حیدرآباد نا کونہ کونہ ٹی ننے اگر ہر کس بھی درست کیک، سندھ نا کونہ ٹی نن تو ایز اے براہوئی نے درست کیک۔ گڑا ای ایڑے کا پگہ پین ذات اس پاتے کنے کس تے اہمیت تفرو نا۔ ننا کو بھی براہوئی اس مریک، ننے تینا براہوئی غے، تینا ایلم سے غے، ننے اعتماد مرے کہ یار دا تینا براہوئی سے، خوشی مرے۔ نن اسٹ ایلو تینا لینا چکن۔ گروپ بندی تٹ پاسنگان، براہوئی سے چار گروپ آتے۔ اڑے نمے خدا نے کہ ہر چار گروپ کرینرے، جنگ دیر تون کننگ اٹرے۔ نم اسہ گروپ اس کبو، نم اسہ ایم این ایس، ایم پی ایس مرے۔ نن کانہ دادے زاری کینہ، ایدے زاری کینہ، بابا تینٹ سل، بھلے ہرائیں گو تینٹ سل۔ ہو، ہوار مبو بھلے۔ ہرا ٹیم تینا بندغ اس مس تہ تیناڑتون اوار مروئی۔ نن سامود اوار ان پدی تس ٹلو دن کشکنہ۔ خبر اف انت چکر آ گو۔ داٹی ننا کوتاہی کو یا بھلا تا کوتاہی کو۔ ترقیاتی کاریم نن ہلنگ کپنہ، نوکری نن ہلنگ کننگ کپنہ۔ اسٹ ایلو تینے نن ذلیل کرینن۔ پین قوم سے حالانکہ باگڑی سے بھی جنگ مرے نا، 500 باگڑی جمع مرے نا۔ داسہ مو براہوئی تا، براہوئی تا کوالٹی خبر اف تمانے یا براہوئی تے بٹینو یا براہوئی تے لالچ ٹیسنو۔ نن تہ مالو کوبے نو مسئلہ اس مسکو، ننے خبر ہی الو کہ یار دا براہوئی سرم کرے نن۔ پٹھانا کلکر براہوئیس، پٹھانا کلکر براہوئیس شکارپور نا۔ داسہ فلیلی غے بسر، داڑے داخہ براہوئی کل درست کرے۔ اے داڑ کروم کرسا، ایڑ کروم کرسا، کنے بسر یار نن کامریڈو بندغ ان، مولائی بندغ ان، تو یار ننے دیسہ، ننے کہ حاضر برینا۔ پر دا سیال آک، دا مٹ مائیڈک، دا ہرا دو۔ سائیں دا گینان تھانو اے، احتجاج کرینن، وٹ پکڑ کرینن، پٹھان انن۔ چکافین دانگن کرینک، ایف آئی آر مسوڑے۔ ہندا کرے کرین کہ ارنا قوم نا سے۔ تو اونا ایف آئی آر مس، اوڑ پد ٹوٹل ٹارچر کنیرہ۔ اڑے بابا انت مسک، اے بھی فون کیرہ کنے، دا بوئے تیرہ، براہوئی بھی کنے دا بوئے تیرہ کہ بھائی نا انت واسطہ، نی ایف آئی آر ٹی انوالومنٹ کرینس، نا کو مائٹ سے یا نا انت واسطہ اس اسکہ نی انوالومنٹ کریسوٹ۔ اڑے بابا، ای پہ براہوئی بیچارہ ٹریکٹر والا فیک کسفین اودے یار، نما کس بش مفک، الٹا نم کنے نم کاوڑنگ سورے۔ تہ اوغانستان نا ہمیکہ بسن، ہمو کنے دھمکی ایتک۔ ای پو بابا دا دھمکی ممکی تینے تین تو تخ۔ ہرا براہوئی بھی اوار اسرہ، ای پو نمے غیرت مسکہ، نم داڑے سلوک مسورے، اوڑکہ بتورے، نم بسورے، اونے تھڈو غے، نم اوتن عذر خواہی کریرے، نم کم سے کم نم کنے تہ پاپہ بنا سپورٹ کننگ کپین، الٹا نم کنے پارسورے، پگہ پین سن مسئلہ مرے، نن امر کانہ گڑا؟ کنا مسئلہ مریک نم ڈکو کرے۔ او تو کنا جند نا پہچان ءِ، کنا جند نا بندغ آکو زوری کشے وتے وتے ناتے۔ او تو بھاز بھاز مہربانی نا کنو سلیرہ۔ نن ہندا گڑا ترپنہ، اگر افضل صاحب، اگر داڑے پین قوم سے اگر کوئی مسئلہ اس مریک، احتجاج اس مرے نا، خدا نے قسم ہے کل سلوک مروڑے۔ براہوئی تینا اسٹ اسٹ ٹی فون کروئی مرے۔ یار مہربانی کا ببو، یار مہربانی کا ببو۔ براہوئی کس وار پار نن تینا بوتارا تن اجازت تلین گڑا برے نا۔ ننا حساب کتاب نا۔ کو پروگرام اس کین، دا اس کین کہ بابا ببو، براہوئی تے کمیونٹی نے دعوت سے، نو، نتھنگ، برو یف۔ دا گڑا تے روئی ننے، دا حساب کتاب مون چکر بھی ننا ہیت آتے کرے۔ نن ہیت کینہ، پر ہیت آتے تینا ننا کس کل لائٹ ہلیرہ۔ لائٹ ہلوئی اف بابا، خدا تینے منبو، دیخہ جاگبو، بھلے پارٹی چینج مریر، بھلے ہراڑے رہینگبو، پر کم سے کم تینا اصول نا مطابق رہینگبو یار، تینا کاریم آ تلبو یار۔ الزام اسٹ ایلو تینے خلپبو، درو سوگے اسٹ مسئلہ مسنو، ٹوکار پنچ براہوئی کشان۔ ای دا کینانٹ گروپ بندی ہل بابا، اڑے بابا خدا خلے نمے، ہند مسنو نمے یار۔ دا بیچارہ چار پنچ چنا اوتا، پگہ دادے نوکری آن کشیرہ، دا ہرانگ کائک؟ ای دا کہ وٹ پکڑ کریٹ، کوشش کریٹ، ای پاو بابا دادے کشپبو۔ کوشش کریسہ نن بس خدا نا بس دنا پن تلینک۔ امرا ٹوکار کشیرے بھئی کنا بندغ خلنو۔ اڑے بابا دا بھلے ہر کس نا بھی لگوک الیبو تو روزی کے۔ ایک کراچی آن پنجاب نا پنجابیز بسنے، دا کہ بریک دابو ٹی کہ میجر سو ٹی فلان ٹی، اڑے نی ریٹائر میجر اس یار۔ نی ننا اراٹی بریسہ نی ننے دھمکی ءِ تسہ۔ کو کس اف ہیت کروکو۔ اگر ہیت اس کرین، پہ دا تینا لالچ کہ بسنے۔ لالچ کہ بسکہ سائیں، ای دبئی آن ہنتوٹہ، کمافتوٹہ، یا تینا ایلم تن پیسہ گرافتوٹہ۔ ای الحمدللہ تینٹ انجینئرنگ کرینٹ۔ مست 4 سال تینٹ دبئی ٹی رہینگانٹ، سعودی ٹی رہینگانٹ۔ ای تینا رزق تینٹ ایسرنٹ بسٹ۔ بھائی کنا خاندان پیشن ءِ، کنا باوہ ءِ، تینٹ الحمدللہ کنتون ہر گڑا ارے۔ پر مسئلہ نا ننا الٹا وری ننا زی الزام۔ نم اسہ وار گہرائی ٹی ہنبو تو صحیح انت مسئلہ غاکو۔ دا پروگرام آتے پین کس ءِ خبر الوکا؟ کل ءِ خبر اسکہ بھائی۔ نن سوشل میڈیا غا بھی تخان تہ۔ میسج بھی کرینٹ کہ ببو داڑے دا گروپ بندی تن الیبو۔ اگر نمے سائیں عبیداللہ گرافک تمنگ بھی نوئی نمے۔ ارشاد صاحب گرافک نمے نوئی نمے۔ ننے سائیں راز دے گرافین، نن کوشش کرینن بسنن سر کرینن تینے۔ لیٹ مسنن، انت مسنن، نن کوشش کرینن کہ نن تینٹ بھی بسنن کہ چار بندغ بھی ایسنو بسنن۔ دا پروگرام آک انشاءاللہ تعالی کوشش کینبو، دا پروگرام آتے نا وسیع کینبو، دا مخالفت آتے نا ختم کینبو، نن ای دے چکاٹ ننا کرے، ای دا ہیت کاریم دا گڑاتے خنانٹ ننا کرے، دا ہیت دے کرسو۔ سائیں احمد اف نا تا حال احوال کرے نا۔ ڈاکٹر شاد بھی افک، انفارچونیٹلی اوتا بننگ ضروری اسکہ۔ او ننا سینئر آکو، نن ریکویسٹ کین تہ کہ ایلو چکر بھی پین بھی چنکو چنکو پروگرام ہناڑے داڑے تخیرہ، حیدرآباد تخیرہ، ننے گڑ جانی تینا بروئی ءِ۔ منٹار بیچارہ فون کیک، پروفیسر صاحب، بابا بروئی نن بروئی آ، حاضر سے نن برینہ۔ کوشش کبو یار، داخہ بھاز ہنک نن حیدرآباد، جامشورہ، داخہ بھاز براہوئی نن زندو کل کس بفک۔ عاجز تخل کے خواستیس تولوکو، کوٹڑی منظور براہوئی اس کو مارت ماشاءاللہ بسنے، پین براہوئی ارے، کل ننے اوار کروئی۔ حیدرآباد ٹریرک، ابھی فارم ٹریرک، گروپ بندی مروپ بندی کپبو۔ خدا تینے منگو، تینا کلچر زندہ کبو، تینا ثقافت زندہ کبو، تینا پن تے زندہ کبو۔ بھائی براہوئی ارے بھلے امر ارے یار، ننا تینا ارے یار۔ خلور ننے کم سے کم تینا جاگہ سے بٹورے نا پدن پگہ پشتافور بھی تینٹ۔ انشاءاللہ تعالی دا پروگرام آک رواں دواں مرور۔ دا پوسکنے الائنس سے ہرا سائیں انٹروڈکشن ننے مست نم تو کرینے، علی کرینے، تو انشاءاللہ تعالی دا الائنس ءِ نن ہلافون، اوار سوار ہلافونک، ہراڑے بھی ننا ضرورت مس نن نم تون اوار سلوک مرونک انشاءاللہ تعالی۔ چاہے حیدرآباد مرے، چاہے سندھ نا کو کونہ اس مرے، نن نم تون اوار سلینہ۔ یحییٰ خان نمے سلوئی ءِ، بروئی نمے۔ نمے بروئی ءِ، دا الائنس کے بروئی نمے۔ دناکہ سائیں ننے فون کے، سائیں ننے پائے، یا علی پائے، یا سائیں عبیداللہ پائے، ننے اوتن مست دا کاریم آتے نا لافوئی ءِ۔ برائے مہربانی تینا تینا دا کلچر ءِ، تینا قومیت ءِ، اسہ اسہ بندغ اگر تینا سوشل میڈیا غا تخے تو خدا نا قسم نن ہزار آتا برابر انک، لکھ آتا برابر انک۔ سائیں نما بھاز بھاز مہربانی، نم دانے گرافیرے، ایلم تو بھی گرافیرے، انشاءاللہ تعالی دا الائنس تے اوار مرون۔ ننے ہراڑے پارورے نن اوتون اوار سائیں قدم تے قدم ملافہ۔ شکریہ سر، تھینک یو، تھینک یو، مہربانی۔